Jilaru katuqt'añäni, mayni jilawa suyt'karaki, aksaru makhatt'anim jilata, jilata Rolando Carrillo Choque, jupaxa provincia Murillo, El Alto markatwa purt'aniwayi, jay ukhamata wakichäwina aruskipt'añataki, amuyt'añatakiraki. Jilata Rolando, kamisaki, jallalla hermano, muy buenas tardes. Aski jayp'ukipan jilata, jumax aka emisora nayraqataru sarantayta, ukhamaraki taqini radio ist'irinaka, markankirinaka, 36, jumanakar arunt'anipxaraksma, jallallt'anipxaraksma, aski jayp'ukipan taqinitaki. Jallalla sasina, jilata Rolando, juparu katuqt'asktana. Jilata Rolando, jichhaxa jumankiwa kunas, kuna arunaks apaniwayta, kunas wakisi aka wakichäwina arst'aña, amuyt'aña, a ver, jumankiwa jilata Rolando. Waliki jilata, jichha aka 2 de agosto del 2026 qalltkasina, wasuru amtawayapxi aka la ley de la reforma agraria, aka waranqa phisqa tunka, no, waranqa llatunka phisqani pusini marana, aka presidente irptiri Víctor Paz Estenssoro, jupawa aka la ley de la reforma agraria utt'ayawi, ukatwa jichhürunakanxa, wali amtawayapxi, kunjamansa uka maranakanxa yapuchirixa, kunjamsa yap yapuchasinxa, jichhürunakaxa mayjaxiwa, ukir maranakanxa kunjamsa uka jilanakasa, kullakanakasna, aka markasanxa qamasipxi, yapu qhullintapxi, ukir maranakanxa yuntampiwa jilanakasna, kullakanakasna yapu lurapxirinxa, y ukhamaraki utjasma, utjarakinwa aka guerra civil, yapu yapuchiriruxa wal jisk'achapxänxa, khaysa gobierno tuqita, jan uka kawksatsa, palla pallampiwa uka yapu yapuchir jilaruxa allipt'apxäna, uka herramienta de trabajo, ukanakas aparataraki, wakanakas aparataraki, ukhama, uka ukir maranakanxa ukhama wilawartawis utjarakinwa jilata. Ukatxa markasaxa sarantaskakiwa, juk'at juk'at maranakanjamxa, uka jiru tractor uka uñstawixi, ukampirakiwa jichhürunakanxa sarantaski jilata. Waliki, jilata Rolando Carrillo Choque, El Alto markatwa purt'aniway, chiqas masuruxa 2 de agosto, na wawaskayät ukat ukaxa Día del Indio sasay ukham yatichasirin, ¿no? Ukat ni wawaxa sum amuyapxiriktix, pero niño indio, niño indio, sasakiw mä, ni sum amtxarakti, mä recitación jawq'ampi nanaka yatiqapxirit, ¿no? Wawanakaxay ukham. Sí, claro. ¿Cómo no, no? Y de ese tiempo a esta parte, mayjakiwa historia tuqinxa sarantxaraktana, pero jilata Rolando, waliki uka mä amthapt'äwi, jani armasiñataki ukham purt'antax, a ver, jichhaxa kunanakamp jaqhatt'askikiñäni, uka jichhaxaña sanjakiwa. Día del Indio sataxitix, aka presidente Evo Morales jupaw turkawayxaraki, jani Día del Indio sataxaniti, Día de la Revolución Agraria, sasnas kun jay kunjamakix. A ver, juk'ampi arunaka jaqhatt'añäni jilata Rolando. Waliki jilata, mä juk'amp sawirista uka tuqita, kunatpinsa ukhama ukir maranakanxa yapu yapuchiriru, ch'uqi llamayuri, ch'uñu ch'uñuchiri, ukhamaraki uka trigo, tunqunaka, yaqhanakampi, kunat ukhampin jisk'achata uñjasiwipachatan jiwasanakaxa, jichhürunakansa ukham jisk'achaskakistuwa, janiwa uka revolución agraria ukaxa sumaru sarantayatäkiti, kunatsa ukham jiwisanakaru, markankisinakaru, qamasiritan jiwisax aka markasana, wali jisk'achatakipunisktanwa, kunatixa janiwa uka reforma agraria o revolución agraria ukanxa untjkistuti uka suma herramientas de trabajo, nayaxa sawiristwa uka maquinaria agrícola, taqi kastanakatwa uñstawixi, yaqha markanakanxa wali, wali sumawa uka, uka herramientas de trabajo y maquinaria agrícola, jupanakaxa wali suma lurt'asipxi. Jiwisansti aka markasansti janiw ukham uñtkiti, juk'anakakiw ukan sarnaqaskaraki, nayrïr maranakat wali antiguo sañ ukham jiru tractoranakampiw yap yapuchastan, ukaruxa pisikiskiwa, janiwa phuqhatäkiti jilata. Yaqha uka maquinaria agrícolampixa yapu satantapxi, aksa altiplanonxa satantsna uka maquinaria agrícolampixa, kunjams ch'uq iluntanxa, ukham kikiparakiw uka maquinaria agrícolax ch'uq ilunti mayat mayakama, jan ukaxa payat payakamaspasa, phisqataspas ukham ilunti, ukatxa ukhamrakiw uka yapux puquntxi, ch'uqix puqutaxiwa, ukaratux ukhamarakiw uka maquinaria agrícolax ratukiw ukampix llamaythapiraki, wali askiwa ukaxa, yaqha markanxa ukham jupanakax qamapxi, jiwisa aka Bolivia markasana llatunka markanaka, ukhamaraki 36 naciones, etnias, janiwa ukham jiwisaxa, sarnaqawisaxa ukhamäkiti, ukatxa yaqha achunakax utjarakiwa, legumbres, hortalizas, ukanakatakix ukhamarakikiw uka maquinaria agrícolax utjaraki, ukanakampi yaqha markanakanx nayraqataru sarantapxi jupanakaxa, wali aski jupanakax irnaqt'apxi, jiwisa markasaxa nayatakix uñjtwa wali jisk'achatätan jiwisaxa, janiwa uka maquinaria agrícolanakax utjkistuti, ukhamaraki khaysa junt'u markanakana, Beni, Pando, ukatxa Santa Cruz, uksanakansa janirakiwa utjkiti, phuqhatäkiti uka maquinaria agrícolaxa, uka maquinaria agrícolaxa hasta uka, kamstansa, manzana, pepino, manzana, papaya, naranja, lima, mandarina, ukanak uka maquinaria agrícolampiw pallthapipxaraki, ukatwa uka plantas cítricos uksarux apataxaraki, pero aka markasanxa janiwa ukax utjkistuti, ukatwa nayaxa kunatpins ukham jisk'achat uñjasqpachätanxa, janipuni uka presidente ukan utt'asirinakax mantapxi, jupanakax jiwisarux yäqkistuti, mara tukiw kuns akham lurt'añän sapxisa, pero ukat qhipanakarux armasiwixapxi, jiwisax uñarpaykistaspasa, ukhamawa jikxatastanxa jilata. Jilata Rolando, chiqasa wali llakisiñarakispay, kunatim yaqha markanakanxa tecnología ukampiwa yapuchxapxi, hasta achuyxap apthapipxisa al mercado, jay ukhama. Aksanxa, aksa occidente, aksa uraqin aksanxa yaqhip chiqanakanxa yuntampikiwa satataskaraki, kawkharuti mä tractor ukasan makhatkixa, uka chiqanakar. Pero wakisixa, jilata Rolando, chiqas uka tecnología ukampi, maquinarias ukanakampi yapuchxañaraki. Ukaxa gobierno tuqitwa yanapt'axa jutaspaxa, ukham ukatxa paspa yapuchirinakaw, si es rentable, sañan, si es rentable, wakisirichixa, ya está más maquinaria ukanaka utjaspa, jay ukhamata agricultor khitinakatim yapuchapxi jupanakasa wali k'uchiki jikxatasipxarakispaxa. O sea, menos esfuerzo, wali ch'ama haciendanjam trabajañ jani, sino es maquinariaxa yanapt'chispaxa. ¿De qué maneras puede alivianar su trabajo? Sasas uka walirakiw, jilata Rolando, walik ukhama amuyunaka apaniwaytax, masüru 2 de agosto, ukham nayrjax Día del Indio, uk amtkasina, chiqa revolución agraria, jay uka, ukham amtkasinsa armxsnaxa, ani ukhamakixaspay, pero historia tuqinxa ya, que, kamachxarakista, nirakis kunas utjxitixa sas. Nayrjapachanakaxa utjaskanawa unidades educativas sataxi escuela 2 de agosto, no sé, algo así, ukham sutinaka, ichaxa janjamaki utjxsina janiraki. Y desfile ukanakampis, yaqhip markanakanxa, 2 de agosto, ukanwa desfilt'apxirïtana, jay ukham, cha ukanaka chhaqtachjamakirakiw yaqhip markanakana, juk'ampi, a ver, arunaka arxat'añäni, juk'ampi amuyt'anaka, lup'iwinaksa, jilata Rolando. Jilata, ukhamanwa nayrïr maranakanxa, 2 de agosto uka nayax amtasktwa, khaysa pata tuqina sarnaqt'iri uka, ukhamaraki uka ist'iritwa, ¿no? Uka reforma, la ley de la reforma agraria, uk amtanxa sasnawa, khitiya ukurix arst'añapacha, ukax arst'irinxa, ukhamarakiw amt'ayirinxa kunjamsa yapu yapuchirix ukïr maranakanxa wali jisk'achat uñjasiwiyi, wila wartawis utjawiraki. Jichhürunakanxa mayjäxipï, uka herramienta de trabajo aka markasana utjaspa, ¿no? Taqinitaki, khaysa junt'u markanakanxa Santa Cruz, parte de Cochabamba, uksanx kunjamsa arroz puquyapxi, soya, uka cereales, uksanak, ¿no? Janiw nayatakix phuqhatäkiti uka maquinaria agrícola, khitinakas jichhürunakanxa aka nayraru, aka Bolivia irpxarusipki, jupanakar amt'ayawirispa, naya aksa tuqita, jupanakaxa uka maquinaria agrícola, kunjamatsa jikxatsna uksa markanakataki, ukay juk'amp nayrar jiwisa sarantañataki, ukhamaraki aksa altiplano uksa tuqina, altiplanonkirinaka jiwisanakaxa aka parte de Potosí, Cochabamba, Oruro, aquí La Paz, altiplano thaya tuqin jiwisax qamastanxa, janiwa uka sumäkiti, ¿no? Uka herramientas de trabajo, uka maquinaria agrícola utjistaspa, jan ukax kunjamats alaqt'ataspa saspas uka nayrar irpxarasipki aka Bolivia markankirinaka, presidentes, ukanaka utt'asipxi. Ukhama jiwisaxa nayraqataru sarantsna, jupanak satantsna, kunanakay wakischispa, uka maquinaria agrícolampi, maki uka puq satantañataki, ukhamaraki cosecha, ukatakis wali wakisirispawa, ukampiwa jiwisaxa sarantaskaksna aka markasanxa. Waliki, waliki, chiqasay ukhamawa, kunjamasa jila kullaka, armatäxiti 2 de agosto, ¿janicha? Nayaxa nayrjapachax satanwa Escuela Normal Integrada Warisata, Warisata markanxa 2 de agosto, jay ukanwa desfile, ukan phuqt'añiri. Nanak yatiqirinakax ukanwa wali phuqt'apxirita, programas, walja maymaya, escuelanakata, jichhax unidades educativas sataxchixa, ukanakat purintanipxi, ukat hasta thuqt'añanakas jayp'u tuqirux wakist'atiri, alwa tuqirux desfile ukampa, jayp'uruxa demostración de danzas, ukhamanakanwa. Jichhaxa Warisata markan amtasipchi, janiraki, inas 6 de agosto uka urukixchi, kunjamaxchi, Pero ukhamawa aka tuqitxa, jilata Rolando, jupampi aruskipt'asktana. Jilata Rolando, a ver, tukt'ayañataki, ¿kuna arunakampisa tukt'ayañän? Waliki jilata, kunjamti saskayätxa, aka gobiernos de turno, aka boliviana markar mantirinaka, nayrir mara kunapachatixa utt'asiwiyi, sapxchinisa, janisa Evo Morales Ayma, jupaxa walikwa irnaqt'askana aka markasanxa, taqinit amt'asirinwa, jupaxa janiwa thakinakak lurt'awikiti, taqi maymay proyectonak uñstayawiraki, proyecto Mi Agua, proyecto Mi Riego, ukanakaxa wali wakiskiriwa, kunatixa markankirinaka, pata tuqin qamasirinakaxa, ukanakawa wakisi jiwisataki, kunjamsa qarwanaksa, iwijanaksa, wakanaksa lik'intaysna, uka proyectonakwa jupaxa utjayäwiwi, pero janiwa ukanakaxa jichhürux phuqhasiwikiti, kunatixa Luis Arce Catacora jupaw mantäwi, ukat jichha aka qhiparux mantäwirakiw aka Rodrigo Paz, Edman Lara, uka yaqhanakampi, ukanakaxa janiwa yapu yapuchiriru, pata tuqinakan qamasiri, ukanakaruxa amtxistuti, janiwa kuns amtasxapxiti jupanakaxa, kunatsa ukhamapacha, jupanakaru naya sawiristu aksa tuqita, jupanakaxa uka maquinaria agrícola, kunjamatsa markasataki purint'aynitaspa, uka yapu yapuchirinakas kunjamsa ukampixa irnaqt'apxaspa, wali suma sarantañataki, kunatixa wali wakiskiriwa uka maquinaria agrícola. Yaqha kastanakaw mayj mayjanakaw utji, uka janiw utjistuti aka markasanxa, ukatwa nayax mayt'awiristwa uka gobierno de turno ukanak mantapxi ukanakaru, jilata. Este, jilata. Waliki, waliki. Ukhamaxa, jay ukhamaw jilata Rolando, jupampi aruskipt'awayta, amtkasina la historia boliviana, 2 de agosto, Día del Indio, Día del Campesino, jay ukhama. Ukanakasa amani armañäkarakit, maysipan, maysipanxa, ya, khitinakasa armxapxakiraktan, jay ukhama. Jilata Rolando, jallallt'asma, waliki, jikisiñkama. Waliki jilata, jallalla, jallalla, jallalla la reforma agraria, jallalla 36 naciones de Bolivia. Jallalla, waliki, jikisiñkama. Jay ukhamawa, jilata Rolando, jupampi aruskipt'awaytana, jilata Rolando, jupas sarawäxiwa. Ukapacha utjaski, ukhamaxa, a ver, jilata Rolando, jupan arunakapxaru amuyt'añäni, kunjamas aka 2 de agosto, ukax amtataskiti, amtañ wakisiskiti, janichkicha amtatax,